Wa uhara, papa? Ii, mba uhara. Nakurene? Nawa. Ritjiukisa omuini kotjiwaṋa. Oho. Owami ngu mbi ri Karii Karirao, Rirarakanua. Karii ra kondokerwa uriri, ena oRirarakanua Karirao Vekoka. Omukweyuva wa Kaherero ka Kangunja. Mama tji va hee tja Kapika ina mbwa rundu wa Henda. Ovakweyuva va Kaherero, Ovakweyuva va Hauari. Ovandu mbu va ri ozongombe, mbe ha ri vite ozongombe, ave ri mba tumba ozongombe. Iyaa, e kwatwa i tate. Wa ri Jesaja Tjingwanḓa Vekoka. Jesaja Vekoka wa ri Omukweyuva wa Muzi, va kakuka ozonyanda tjimana ngombe wa Kaendorwa, wa tjiwa mbita ozonḓu na mbita ozongombe. Mama wa ri ouyembwi. Ongwatero ye wa kwaterwe komuroro wa Kamuriro, otjirongo hi tji mu tja oMaltahöhe. Wa kwaterwa mama ngwe ndji kwata. Ovandu tji va kakotoka okuza kondjembo tji ya ko, ovandu tji va kotoka, tje ya okukwatwa, wa kwaterwa moMaltahöhe, ihe a rire otjirumbu. Atu rire ovaserandu nai, ne mokaena ozondjise ozonde tjandje, oza ingo omurumendu ngo ihe, omukururume ngo ihe ya nyoko. Iyaa, kutja tate owa Maruru, owa Tjikongora tjomuvinde, ngwa hira otjikwandindi, nga penduka tja nyonga viuta, pe ya kauka tjinuma we. Omukweyuva wa Muzi. Iyaa, okutja otji mba kwatwa nao komundu wa Maruru, mba kwatwa kotjiwaṋa tja Vekoka. Kapumbiza ku rumwe, nandae mozorate, tji mamu mu zuu momatjivisiro poo iye. Mbi tja owami Karii Karirao Vekoka. Vekoka eye ngwa ri ihe ya tate munene. Iyaa, okutja e kwaterwa motjomuise hi tjovirumbu hi, mounyange wa Katjakau. Tjivingurura hepo, kave na ngu wa twa zama. Omu mba kwaterwa, mba kwaterwa mozondundu zetu nḓa. Mba kwaterwa ketundu retu rona rotjiharo, ku Pikewe, Pikewe wombwa yandje, ku mbe kurira. Tji mba tjita ozombura 20, tji mba tjita ozombura 20, tji mba tjita ozombura 20, otji twa tjinda okuza korukasi rwetu, ketundu retu. Iyaa, atu ya okuye kutura moKatutura pondjuwo ndji pu tu ri, pu twa haama mba. Ondjuwo ndji pu tu ri, pu twa haama mba i na ozombura 50 noviṋa pe. Iyaa, tji twe kutura mu yo. Okutja poṋa mba twa tura ozombura 50 noviṋa pe. Tji twa za korukasi, ami katiti mba kasewa korukasi, tjandje erero, tjandje pe nomihoko mikutasane, mu tjinde amu i koKatutura, mu tjite vi, omihoko mikutasane mavi ya, mu tjite vi, eṱe katu tjindi, tjandje mba ri pu nonganda omundu oihi, okaendu ngo, mo tjiwa kutja ovandu etji ve na, tji va heye otjiṋa, tji va heye, okuvaza okuzepa ovandu nao okumana. Iyaa, okutja ongwatero yandje ya enda nao uriri, na tji mbi ri omurumendu Omukweyuva, omuna Kuva, ngu mbi ya nOvakwatjivi. Ozondumba riza tjindumbu tja ovandu maze nḓa kururwa pondomba. Okutja otji mbi ri Karii Karirao wa Tjikongora, wa Vekoka. Ami ngu mba haama mba, me tja ndangi kutja we ku ndji pura kutja mba kwaterwa pi nu owami uṋe. Ai, mba kwaterwa koyetu ketundu roNatjiharo, hi na mba pitire mOtjomuise mu mbe kurire, mu mba kurupire nga mba. Okukavira hi kwii, okuzepa ozongombe hi kwii, na avihe avihe mbi mbi ungurwa kozoresevate nozosarama hi vii kaparukaze uriri. Mba kara motjirongo hi, atu yata ozombawe, mona mozombawe nangwari kaze nyanya okukumanuka. Tu tja nga azi twa yata, matu yata mupike woyetu wombwa yandje. Hi ri pi? Va kwatwa puna ovandu ovengi, vakwetu otjingi tjawo avehe, avehe, avehe va koka. Muna ovandu hi na okuhara okupendura, ovandu mba koka, va tupa otjimbi uriri, mena rokutja ovandu tji va koka, tjiri, tjiri, ve koka, ve yanda. Nu kondjira kutja hungama eṱe noho mokukura kwetu tji twe kura motjirongo tjetu tja Tjomuise hi, kamu na omu mwa ṱire omuatje omuṱiṱi kaparukaze uriri. Mutu ngahino tjiri ya ri mokakando nao uriri. Tji mo kazuva kutja kako kwa ṱu, nu tjinene ovandu mba ve ṱu nao. Kombunda omieze hamboumwe, kombunda otjikwaye, tji mo kazuva omundu omukururume nao, ovakururume novakurukaze omba ve koka uriri, kamu na mwa kokere ovandu posia kutja nambano, oyo nambano wa ri wa sana ngwi okuwa sana ngwi. Ovandu ve kokera muno ovanatje, kona kutja nambano mave kasiwa kovakendu tjo va za ovanatje mave koka okuyanda. Ovanatje twa paka, ve ri momaendo, ihamwa, onganda oriminike, otanauka omwina. Orondu ouye u yenda komurungu, kau kotoka ombunda kaparukaze. Manga kutja mbi kora yarwe, mo tja handje mba rire omunene, ozondunge nambano noho ze yenda aze pandjara. Iyaa, mba kwatwa puna tate. Wa mama, omundu wa mama ingwi wa Kakukutu. Mendu wa Kazuvarere. Tate wa Hiya kotjimbumba tjozongombe ozombaranga. Omundu wa mama omukuru womukwetu. Koka u ri komaendo. Ae, me tja tjike, me hungire ovikwaye. Atuyevari tji tu ri nai nerumbi randje. Mama wa kwatwa kOmbanderu, nu noho Oumbanderu we mokukwatwa kOmbanderu, noho ha rire Omumbanderu osemba, noho ha rire Omumbanderu ohinga, mena rokutja tjandje omuatje womundu itjo Otjirumbu. Eṱe atuyevari atu kwatwa kOherero. Mukwetu a kwatwa koya Hiya kotjimbumba tjozongombe ozombaranga. Ami e kwatwa koyetu koya Tjikongora tjomuvindu, owami wa Maruru. Iyaa. Okutja mutu hi na kutja nambano hi tje tjike rukwao. Okay. Iyaa, mba kwaterwa mOtjomuise hi tjovirumbu hi, mu mbe kurira. Iyaa, tji mba za nokukura tjinene mena rokutja mbe kurire monganda ohonge, mbe kurira, mama wa ri omukaendu omuimbure wa katjoruhonga. Mama aa imbura ketupa, kakutja aa nyanda. Tjimurumbu nao a tji imbura. Okutja otji mba kara tjinene movipopezu noviungura vyozokereka, nambano moruveze orukuru noho tjinene, ovandu nandarire imbo ovatarere novahonge noye vari, me hee kutja pa ri nokaṱiṱi norutjiva pokati koviṋa vyOtjiherero noukriste. Iyaa, ovandu eṱe tjinene ovanene vetu aave tatere koukriste tjinene. Iyaa, okutja otji twa kara motjirongo hi, otji twa kara motjirongo hi, mundu wa mama, atu nu omeya wetu, atu nu omorokaasi rwetu, nu handje oweṱe omarenga, mundu wandje. Handje tu rihwikika, katu nyanda. Tji wa kutuka okutja ove okuya okurikoha. Tji wa mana okurikoha, tji wa mana, okutja mozoiri nḓo nao handje nambano maze karira ozohambombari novikeṋa, tu sokuyenda koyaKataye. Ami mba ri omupunde wa katjoruhonga noho, ee pundu, ee nyanda. Muatje wandje, mwa kauya mbi kora yarwe ya tjike. Atu tjiti mozosisini mona mo, atu tjiti makero una, tji matu zu mbo, tji matu kapita, tu yende koyakata, ee, atu kayenda, atu kahita, nu tji matu hita, tu hite, natu utire pomuvero uriri. Atu pundu. Atatatata. Mba ri puna ovandu ovengi, ombere na Kazondunge no Kautora, Kahiriri no, ovandu ovengi pekepeke toho, novandu no, nambano eṱe ovandu ka Hi tji zemburuka nawa mena kutja amena ive no, nu mbi ri nai mba haama nozombura 73 kongotwe. 73 years. Ondumba tjiri. Okutja tjiri, tjiri, wami omukuru. Iyaa, ouningandu otjiṋa tji tje ndji yama, e rire omundu, ami nandarire mba karara nouṱuku, mba karara nu nga mozondatu poo ye, tji mba kotoka. Tjandje motjirongo tjetu, movirongo vyetu mbi avihe, nandarire moKatutura, tji twe kutura moKatutura, kamu tu ovandu kusumara, kaparuka, omundu auhe auhe ka ri notjiṋa na mukwao ovandu. Amu yenda, wa ire kozondjambo ngwi no ku mwa karara, tji wa zu mbo na ami noho tji mba unguru, eehene, tji mba munu kutja nai mba ndorongo, eehene. Iyaa, okutja atu kara mwi motjirongo tjetu, okutja tjinene ami nandarire ngo kutja ami tji mba nwine uriri erero nai, poo erero tji mba nwine uriri nga tjiṋa, nga mozombari nozondatu poo muhuka, e karara ozoiri nḓo, tji mba penduka muhuka omunene e tjirwa, owami ngu me ri omutenga pokereka. Muhona tje ndji yama. Okay. E kara kara motjirongo tjetu nga ngandu eṱe tji twa tjindira nguno ngwi, tji twe ya moKatutura tjandje mbi nozombura 20. Iyaa, okutja tji twe kukara moKatutura, mu twa kara ngandu tji twe kumuna ovanatje, noho atu utu okuvemwina moKatutura mu twe kutura. Iyaa, Kamukuru no, Aaron, ovanatje ovengi, avehe mbo va wazenga mbo mu tu ri vetano noho. Pe na imbo vevari mbu twa paka. Iyaa, okutja okuuta okurizeya nambano okurira omurumendu nokutjita vi, ami noho tji mbe kuri, mena roumbambairi wandje noviungura oviwa mbi nokuimbura kwandje noho, ame imbura nai mbi muna okuyenda nai katiti nai, mbi seta poo ye, maar tjandje ozombura okumazeya okongo, otji mba zikwa mokereka, ovatarere mbo ovarumendu mbo ovanene tji tja ri, ovatarere vetu mbo oowa Uanivi na Katjikuru no, iyaa, atu toororwa, e ningirwa kutja mbi rire omutarere. Ame tja Mukuru wandje, omutarere, mbi karire omuhonge poo mbi tjite vi. Omuinyo mbu tja tara hi hapo, nambano me kara zikwa mbi karire omuhonge poo mbi tjite outarere okutjita vi, hi ya kurupa noho, tjandje mbi nozombura ozonḓiṱi. Opuwo akuzu, aa, tji mwa panḓa okutja mwa panḓa ku Mukuru, eṱe twa hindwa i Mukuru, okutja eṱe atu yaruka ku Mukuru atu mu raere okutja mwa panḓa, tjandje omutarere Kamberipa ngu, nambano eye ngwa haama ngu ma hungire mbi oviṋa avihe, imba ovakwao avehe mave huka oviuru kutja tjandje kako nu opuwo, amu karaere ingo Mukuru tjange, koka uriri. Amu karaere Mukuru nge, koka uriri, opuwo ndje sena, pito kuna, ame ondjo kongotwe, iyaa, mokana, mokanya, okutja Ovango twa ri nomuhonge wetu Jason Haufiku. Okutja omurumendu ngo ongwe ndji zeuparisa noho kourokasi. A zu mba, eye kwe ndji zika otjomutarere noho mo 1974. Otji mba zikwa okurira omutarere. Tji mba za nokuzikwa okurira omutarere, okutja kuzu, so, nambano wa rire omutarere, okutja nambano u sokupaherwa oserekaze okukupa. Iyaa, e tja Mukuru wandje, nambano opuwo nambano omundu u kae motjihongo tjimuna ohunguriva po. Iyaa, opuwo omundu wandje, atu kuriyandja. Akuzu nambano u sokumuna omukaendu okukupa, okutja omukaendu tjandje nambano noho me ku ṱizire mondjira. Iyaa, opuwo atu kukara, mo 76 e pewa omukaendu ngu mbi na ye ngwi. Tji mba pewa i ovanene ve mbo, ina va ri ovaramwe va mama. Okutja tji mba pewa omukaendu ngwi, ina, tjandje pewa otjeta nao. Mama ma katuningire omukaendu ngwi kovaramwe ve, tja ndji pewe omukaendu ngwi a kupwe i omuatje wandje. Opuwo okuyenda a yaruka, tjandje va ri kominda vya Tjiyere, kongotwe ya Mataura ngwina, ave kotoka, mama tja kotoka, tja nambano ngatu yende tu katare omukaendu ngu mbe ku raera. E rondo omahina Oritjatano, tjandje omahina aze nana. E rondo momahina e i kEpako, atu kahakaenena mEpako. Opuwo. Okay, okay, kako, pe ri nawa, ndangi tjinene. Iyaa, katu na twa womba noho uriri, ndjo 76, 75. Twa kaenda nga 1976 tji mba kupa omukaendu ngwi. Okutja nambano omaryangero okutja nambano opu ye ri, posi ya kutja nambano pe nocontrol, pe noviposa, pe novikwaye, pe nohoromende, rukuru atu isana ozopantoffelregering. Ondi tjimuna omundu nambano ngu me ku vyura. Iyaa, opuwo atu kara nao atu utu okukuna ovanatje nambano, okutja okuyenda orire onganda. Opuwo rire omundu tjimuna nai tjinga mbi ri nai, okutja tji mba za nokukupa noho mama otja tjindi okuyenda kOtjombinde, okukakara kOtjombinde. Iyaa, okutja opuwo e sewa ponganda mba pu nga mbi ri mba, eṋe pengi amuhe pu mwa kwaterwa opo mba noho nu. Iyaa, okutja otji twa kaenda nao, e rire omutarere nomupyu mena rokutja tjandje owami omutarere nu ngu mbi imbura tjiri komutima noho. E kara moviṋa vyozokereka. Ozokowa tji matu utu okuyandja oviṋa vyetu mbyo Vaherero mbyo okukara noviṋa, tjamba amu, tja pa, tja teka, ovandu kave na kuzuvasana, poo ozo mena rambi kutja inḓo zokereka noho aze kaenda momwano mbo nao. Kereka ndji nOvaherero, ndji nOvambanderu, ndji noyaye. Okutja eṱe atu sewa mu indji, ovanene vandje na eṱe atu sewa mu indji ya Lutera, ngwa i erumbi randje. Iyaa, okutja e kara noho, mba kahita muno, mava tji va tu hiti muno Ovatakume, Ovatakume ave ndji tjatisa komutima uriri. Okutja okukara pu e hiti nawa, e utu, nambano e pewa otjihavero noho, e rwa, me rwa kombanda aruhe uriri. Iyaa, e pewa okunana ovira vyovarumendu wongumbiro nokuvehwikika ozombanda nḓo zongumbiro nḓa. Ozombanda zetu eṱe aa ze kumbirwa otjitenga, tjamba tjandje mu ri moruteto, okutja ovandu otjaa ve hwikikwa. Ko rihwikike omuini, posi ya eyuva rarwe muhuka tji mo rihwikike omuini, indi eyuva etenga ndo. Okutja atu zara, atu hwikikwa, ami mba ri umwe, ovanene ve ku hwikike. Tjandje mOkahandja pona mbo pu pe nomaendo nga wOvaherero mbo noye mbo. Ndjo omuhiva ngai he ndjo, oruveze aruhe ndo orwisanewa kutja o Andreas Kukuri Sentrum. Okutja oku ku nozomberoo ozonene zokereka, ze ri ngo noho, pendje na inḓa nḓe ri muno mwi, tjinene inḓa zomusiki novikwaye. Iyaa, e rire omundu ngu mba pewa otjihako tjisemba uriri. Oviṋa ovingi vi kwami avi tupuka uriri nai. Iyaa, e rire omu, e kara nao. Nambano e utu okuhungira Otjitakume noho, okuuta okuimbura Otjitakume noho. Mena rokutja ami mba panḓa mba tja ami hi na kuyenda kozokowa nḓo zOvaherero nḓo, hi na kuyenda, amu utu ya teka, amu utu ya kakara noviposa, ya teka, ya tjiti. Hi na kurora uriri. Nambano tjandje noho ovandu ve ndji suvera mba Ovatakume noho. Iyaa, okutja okukara ngo atu kaendisa oviungura, atu kaendisa oviungura nganda mo 92, e hindwa kOndoitjiranda. E hindwa i yo Andreas Kukuri Sentrum, e kakara ko omieze vitatu. Ambe kotoka, tji mba kotoka e kwe ko kaṱiṱi nao, nambano tjandje o Soli Deo Gloria ya utwa. Ngo ku utwa pu ya utwa pu mba ri, okutja mba panḓa mba tja eṋe uteye mu kaondje oveni, ami me ya uriri, ngahino tji mamu vanga otjiṋa kwami, mamu hepa otjiṋa kwami, indjeye mu ye ku ndji paha uriri. Mu ndji nange mbi ke mu vatere otjiṋa tjamba, opuwo ami mbi noviungura ovingi navyo, mbyo vyokunana ovarumendu mbyo, kaviungura vi kumwe. Na okutja tji twa kotoka okuza kOndoitjiranda, e hindwa, atu toororwa oruhindo rwovandu ovanane wozomanekere nga peke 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 mehi arihe, okuzira ko nangwini nga ko Oranjerivier. Okutja e hindwa kondwi ira ko, kotjirongo hini kOtjawana. Ku mba kakara ngo kOtjawana nao, ku mba kakara ko omieze vivari ngo. Iyaa, okutja nganda omuhona wandje noho nambano tjandje wa urwa na ingo okupita okuyenda okukakara nao, nokutjita vi, okutja iye mbi kotoke mbi ye okuresigna, mbi kaondje noviungura vyokereka poo mbi kaondje noviungura. Oviṋa avihe vi nomarorero nu. Okutja e kakara, tjandje undja uriri me mana oruhindo rwandje nu mbi ye, tji mba zu ngo tji me kotoka atu ye okuhungira. Iyaa, okukara omieze avi yenene, atu ryanga Otjawana atjihe okuutira, twa hitira po Ramatlabama kombanda ngwina ominda vya Mafikeng ngo. Ku twa hitira ngo, okutja atu ya mOtjawana hi tja munda mbwini ngwina. Iyaa, atu mana oviungura vyetu, okutja atu kakara kotjirongo o Kanye. KoKanye mbo pu twa kahanena, ozogrupa tjiva ze hindwa movirongo vyarwe pekepeke, pekepeke. Iya, ami novakwetu varwe nao. Pa ri nomurumendu Omuherero, omuzandu nOmuherero noho ngu twa ri pamwe mozomanekere, nganda mba omuzandu tje rihoreke kutja ka Muherero uriri. Wa ri mbihi, ombo ovandu mbo omuhoko wora unemba. Iya, wa ri ofana ya Machangasi, ya ri ya twa hepa. Iya, kombunda me okuraera ku inga omundu kana nambano, tji me utu okuzuva ngo, tjandje u hungira otjitakume uriri, karoro ngo, nandarire tji ma hungire kuna ami a hungire otjitakume. Ami e tja, e pura komutakume warwe nao kondjira yarwe, omundu Omuherero omukweṋu uriri. So, okay, ami okutja hapo kunyanda otakuru vikwaye. Tji mu hungirisiwa uriri, omundu ngu hungira otjitakume uriri. Otjitakume, mo ungura oruveze rwotjitakume, tji matu ete, tji matu hungire nao otjovandu mbu tu ri mombere imwe, tu sokuhungira karetu, nu ongwaye? Iya, okutja otji mba kaondja noviungura vya Mukuru nao, e kaondja nao. Iya, nganda mo 1997. Okutja oSoli Deo Gloria tjandje nao otji ya sewa nu. Indi tjitenga va ri uriri yaro, varwe ovandu mbi tjitenga twe tji kara mozokoa ozengi toho pekepeke zo, Oruhindo koa, Oruhindo kerk koa, koa yomitanda, koa ya upemba meya. Oviṋa mbi avihe mbyo. Okutja tji mba kaza ngo nambano oSoli Deo Gloria toho, tji mba kaza kOndoitjiranda, oSoli Deo Gloria tjiri omundu kutja ovandu tjiri mbu mave ndji hepa nu tjinene uriri. Okutja me raere kovakwetu mba mbo, kovahonge, mba ri puna muhonge Cornelius Isaka momberoo omo. Ame mu raere kutja toho tjiri, mo tjiwa kutja muhonge mba uta otjira tjOvaherero noho tjokuimbura, tji ma ku za Soli Deo Gloria. Nambano tjiri ovandu mbo toho ve hepa ombatero, ndji yandjera uriri kutja mbi yende mbi ke ve vatere. Hi na kutja me zu mo moviungura mbi, omu me kara uriri. Iya, posi yokutja me vanga kutja mu ndji pe otusemenga kutja mbi kavatere ovandu mbo oviungura toho, nu tjandje me kara, mbi ri momberoo noho mu me ungurire. Iya, mena rokutja ami mbi no experience onyingi yokukaondjisa oviṋa mbyo oviungura vyozokoa mbyo novikwaye. Ami ambara omu mbe kurira, ami okoa, okuhita mozokoa, tjandje mu tja ngahino mbi ri ozombura 7 e hiti okuhita. Tu imbura puna mama, me kuimbura onde RSM, me kuimbura oRSM. Iya, okutja opuwo tji mba ya ngo kumanekere, nga okutja nambano ovandu Ovatakume va pindikire noho, va za uriri kutja nambano wa tjiwa kutja wa tjitiwe, nambano mwa yaruka kwa herwa kona. Ami e tja mundu wandje, hi na kona ku me yaruka uriri. Momanekere nga wandje mu mbi ri uriri nga, mena rokutja ovandu eṋe mba Vatakume mba vamanekere nga, mbo oweṋe mbu mwe ndji yama kutja mbi rire omundu, mena rokutja oweṋe mba mbu mwe ke ndji nana, tjandje mba kakatera mo na mwini. Kutja mbwae rikana, mo pandjarisa otalente yoye ndji wa pewa i Mukuru, kotoka uriri tu kaende pamwe. Iya, ngandu okutja tji mba kotoka okuhita moSoli Deo Gloria noho, opuwo nambano ku nga tjimuna me ve vatere, na mara nganda opuwo oSoli, me hee kutja nambano i katjata opuwo, e kaza kuno kozomanekere nga novikwaye. Iya, okutja e karira oSoli, ngamba moSoli, ngamba nganda ya utira oSoli, nai mu tu nozombura 35. Noho ozombura nḓu mba isa otjikariha, noho ozombura 35 noho. Nokutja tji me tja oSoli tji mai utwa nao, tjandje otjikariha mbe tji esa. Iya, mena rokutja oyo ya kautwa mu September, ami otjikariha mbe tji esa tji ya ri 25 komweze outjatano mo 1987. Okutja nai, kakutja ngahino mbi nozombura 35 nangapi ngo nokuhina kunwa otjikariha. Opuwo otjikariha okupita momuinyo wandje, nambano okurira omurumendu omutarere. E ungura oviungura, mba paka ovandu ovengi motjirongo tjandje, mu isa inga nde piti pomakandje. Iya, otji mba ungura oviungura Muhona, e ungurire Muhona. Ngandu Muhona ami mbi tja, mena rozonga nokurya nga novikwaye na pekepeke nomauzeu nge, mu tu hina okuyekovaza ozombura nḓa nḓu mbi na zo nḓa. Iya, Muhona otje ndji ṱiza uriri nga, vakwetu tjiva ve una imene yandje ave koka, tjiva ve ume, ave koka tu paka. Posi yokutja ame sewa nao uriri. Mena rokutja me tja andakuzu ngahino owami omundu ngu mba rongere rukuru, e tje kutwira kovandu ovengi mbu mba koka, mbu twa kara pamwe. Nambano noho omundu mo tira okuhungirira ovandu ovengi tjinene, mena rokutja ovandu mbo ovandu wovandu, kavandu woye. Iya, okutja opuwo tji mba kaondja noSoli Deo Gloria, mundu wa mama, nga mba ku mbi ri nai nambano. Koresevate yatjo mbi nde kara, mama a pindike, tji mbi he ya koresevate, mbi tja, mama, ami mbi ungurira Mukuru, kaove, ka wandjipende ka moresevate yandje. Ami amba ozosara, kaparukaze, hi ri kozosara, mba uri, mba kwaterwa omuinyo omusemu. Omunga wa ingi etero motjirongo. Ingo okuyenda ngo okuwa, ya twende u yende u kazike ozongombe, u ke tu pe ozongombe tu rye, tjambe ze tu kotoke kovi museko zakwe. Iyaa, me hee toho mbe kura momwano omuwa tjinene tjiri tjiri, Muhona we ndji suverere. Opu mba zu okutjita ozombura ozengi nḓe ṱeki mba nao noho nga okukara ngondee, ami mba nozombura 73, hiya ṱere kokati, hi ṱenḓuna. Ataa, oviungura vyaMukuru, mundu wandje, oviwa navi tjinene, vi noukururume ouwa, vi noumutanda ouwa noho. Orondu omasa koekwa uriri, ngahino kaenda okuvuka okaṋa kemwe kemwe nao, kemwe kemwe nao. Mara imbi avihe avihe tjandje vya patururwa, alles, matu tja meraka rOzomburu zetu aku za alles is openbaar. Avihe vya patururwa, vi patururwa, komivero vi patururwa, Muhona okuvatera, Muhona okuyama. Amba itjisike, mundu wamama. Okay. Amba ri momahore okutona ovandu. Amba ri momahore nga ovimbere novikwaye novikwaye, ami ehore randje ra ri okereka uriri. Okutja otji mbi hi na indi mba ṱuninwe kovirwa noho, otja tjinga mbi, omayo wandje nga noho, ovina mba ngo ondjumunu kutja mbi nomayo indi, ozombura uriri maze kaenda okuyenda kombanda. Hi na mba tonenwe, kutja ngahino me tja nanga mba tonenwe epandja romayo, pwe tjiti hi na mba tjitire ovina mbyo kaparukaze uriri. Mba kara moviungura vyaMukuru ngandu ewaneke, ozokoor zozokereka pekepeke noho. Ewaneke atu waneke, otjo ombwano nookakero nooye, tjandje ovandu va haṋikire, ovandu ovanene tjandje omu ve ri. Tu kondja atu zikamisa ovina nao. Okutja amba ra tjiri, mundu wandje, hi na mba ri movyoro vyomanyando, ami mbe kura mouhonge uriri nOukriste uriri. Ngahino tji mba upa, nambwe upa okaṋa kemwe uriri, nu tjandje ondjira mbi i kutja hi sokutjita nao uriri. Amba noho moruveze eṱe mu twe kurira kamu na mwa ri novandu mbe tonasana, kaparukaze. Iyaa, mwa ri ovandu mba ve nyanda ovimbere uriri novikwaye mbena, imbi ovimbere noho, ami amba kanyandere imbi ovimbere. Mba hara okunyanda kaṱiṱi uriri nao opuwo, tjambe Tjakaika ngu ri omungu wandje punga rire wa kambura imbyo ovimbere, a kakaa movimbere, ami hi na ruveze rwovimbere nozongomi, novina mbyo hi na mba ṱuninwe ku tjimwe tjovina kaparukaze uriri. Okay. Otja tjinga mbe ku raere mbeni pomautiro kutja nandarire ingo okukavira poo ovikuze poo ovinamuinyo poo ovikwaye, ivi kaparukaze uriri. Okay. Ami tja tjike motjomuise tjetu, mbi ri motjirongo tjoye. Okay. Mena rokutja noho okuza koumutanda wandje otjikarihambe tje isa rukuru. Iyaa, ozondjira mu mba kaondja ozo nḓu mbe ku raere, tjiri tjiri, komurungu waMuhona hi na ovina vyarwe mbi ngahino me horeke kove poo ye. Iyaa, okutja okuungura kuna ovandu mba kara na ko ozombura nozombura. Mena rokutja ami mba ungura kuna omihoko vyozonganda, ngandu tji me keya okuya okuungura kuna Ovaherero ovakwetu, okukara movimbumba vyOvaherero ovakwetu nOvambanderu, ovina mbe tja vi pitisanewa apehe ivi. Iyaa, okutja me hee kutja ami otjiṋa tji mbi na tjo, poo tji mbe kura na tjo, ami mbi ri, omitanda vyetu tjimuna poṋa apehe apehe mbi ve raera kutja, tji wa kambura uriri otjihorera tjandje uriri, mo rire omundu umwe omunene kaparukaze uriri. Ouye mbwi, ouye tji we u nyanda, tji we u kambura nomake ayeyevari, ṱakamisa. Mo kakakatera tjimuna otjiṋa tji tja laimenwa komuti poo tji tja laimenwa ku ye poo. Ouye mbo ouwa, u noviṋa oviwa mbi munika nawa, tjimuna pe noviṋa oviwa, pe novikwaye, pe nomauremo. Weṋu noho mu novihauto nooye. Eṱe moruveze mu twe kurira atu kaondja pomakahino, okutja kamu na imbi ovihauto novikwaye, nga ngandu tji me hee okukara no-experience onyingi toho. Iyaa, okutja otji mbi ronga ovanatje tjinene moSoli Deo Gloria mu mbi ungurira. Ve ya ku ami okuyekuningira orata kutja ngatu tjite vi poo ngatu tjite vi. E ve raere kutja kako, tjitee nai, tjitee nai, tjitee nai. Ave kaungura oviṋa mbi tjiri tjiri, ave kotoka ave tja tjiri tjiri, oove ngu ri ye uriri. Iyaa, omundu wandje tji we rihitisa mehore, kaingo kandu kandje, takamisa omahore. Omahore oviṋa mbi twa omundu kombandjarero, nu tjimwe tja u kapaturura omeho woye, tjandje oruveze rwa kapita poye. Otjiṋa tji mbi encourage na tjo omitanda vyetu, ku mbi ve pa omasa kutja otjiṋa otjiwa, posi ya kutja kape na kuvatera otjiṋa noho kutja ngunda mu ri kombanda yoaltari mamu imbura Muhona, tjita vi, mamu tjiti vi, posi ya kutja tji wa piti mbo wa yandja etambo koviṋa mbi, oviṋa mbi mbi wa zu nokuronga kovandu, oviṋa nambano mbi mwa katjita kaparukaze mu tuka ko noi komurungu ku pe tiki pi kaparukaze uriri. Okutja ouye u novineya, ouye u neruru. Oviṋa avihe, avihe, avihe mbi oviungura vya Satana, nu posi ya kutja Satana ke ri u kaondja 24 hours okukondjisa okupukisa ovandu, nu tjinene omitanda. Ami, arikana tjiri, ombura imwe ngunda mbi notjikariha, tji mbi tjese, mba rara uriri, atu nu nawa tjinene, mba ri notjindimbu tjoCastelo, e twa posio yotjiuru tjombete nai. Ami e rara, ami e rara kombanda ombete, iyaa. Tji mba rara kombanda ombete, e rara, uṱuku mwine e penduka. Mbi notjirweyo uriri, hi na kuvanga ngo kupenduka noho, kaṱiṱi kwa ri nombepera. Okutja tji mai tono 6 mbo, nambano omutima tjandje mau vanga okukurama ndoko, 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 ndoko. Opuwo okutja kora mbi isemo paparase, mbi toora okakende kandje ku mba horekere. Ke ri potjiuru tjombete mbo uriri, e paturura. Tjinga me haa kuṱuna kekende uriri nai, mbi toore uriri, otji pa ri nomuhonge, wa ri muhonge Hiyamuhona, Ananias Hiyamuhona. Omurumendu ko tjimuna omundu ngwa kurama ngo me ndji tarere uriri, a tja: "Me ku munu." "Me ku munu, takamisa o toora ekende ndo. Takamisa o toora ekende ndo. Ekende ndo resa ndo." Mba tja: "Mukuru wandje, muhonge wa hindwa i uṋe? Hiyamuhona ma hungire tjiri, po meroto poye?" Tjandje mba paturura, nangwa oradio mbe sa mai yaka, tji mai paturura, otji precies tji me haa kukambura ekende uriri, tji ma tja: "O tjiti, o ṱunu kekende ndo, o toora." Opuwo okutwa pehi ekende, okutwa pehi ekende uriri, e tja nambano maku zu Mukuru me ku munu, tjinga mo toora ekende ndo nai me ku tarere. Tji ma tja ku muhonge Hiyamuhona, omuhonge womarorero ovi. Opuwo e sari, atu kara pe, kombunda e tokusekama nai e teratera nai koko mbe iseka. E kanwa, mwa ri nosoda water, ari yenyi mba kanwa. Opuwo e tana okukarara. Opuwo noho tji mba za mbo e tja: "Nambano nai mba uta okuyenderwa i Hiyamuhona ngunda mi hi na, tjange ko ka uriri, tjiri kakuya spoka." Opuwo, ihi otjikariha me tja okutjesa uriri. Eyuva ndo ra ri 25 komweze outjatano, mba tja nai, mo 1987. Otji mba tjita omukandi, tjita opati onene. E randa omboerewors, e randa onḓu, e randa otjikariha. Tjandje eyuva ropay noho. Tjandje eyuva ropay noho. Otjiva, hapo Sifa mo ungura ovikwaye? Ove ko verjara momayuva nga, wa verjara rukuru nu. Nu imbi oviṋa mbi mo ungura ovikwaye? E tja: "Aa, nai kamu na ku vi tjiwa, posi ya kombunda amu ke vi tjiwa." Nu e ngomea uriri noviṋa mbi mba eta. Opuwo atu tjiti omukandi, tjandje matu zu koviungura, Oritjatano noho, tu tokerwa, e tja tji mai tono 10 nu tji me nu otjikariha noho, okutja hi nee ke tjesa uriri. Mara tji mba tipa ngunda 10 au hi ya tona, hi nee kanwa otjikariha rukwao. Aa, mokorovize arikana. Oo, ke peni noho. Atu nu, ovandu, opuwo noho ovandu, tjandje ra toka, atu pata ondjuwo, imbo vokonsa ve pata ondjuwo, atu rara, tjandje mba tipa mbo, mwana munga mba tipa mbwe. Ongapi ni? Tjandje kava 11 nozo 10 novikeṋa, tjandje mba rara rukuru. Ami mba kayandimuka muhuka omunene uriri. Opuwo tji mba penduka, vakwetu ngu twa ri pamwe tjiva, tjandje va tipa mondjuwo ndji. Ko na sifa, ko na kwa kama katiti u isa mo ombapira, ame tja mbe mu raere kutja me tjitwa skita yokuisa otjikariha okutja mbi yanisire ku na Mukuru, e teke nokontraka okutja hi na okutjita rukwao uriri. Opuwo ave kondjisa mba, ave kondjisa mba, nganda ame tja nambano sekama me toora nganga hupuka ndje mu yende opuwo. Nambano tara ovandu vakweṋu mbu mu kaa pamwe, u vari he uriri, nambano ove wa tana oko, arire nambano rukomana. E noho ngo okukara tjinga e ri nao omundu ngu tupuka ko Transkei, e ende ko South Africa, u yenda erike ko Kavango u kapaha ovyo mbe kapaha ombyo. Noho wa suvera omakura we mozokereka, u yenda ko Kavango noho ikena. Ame tja vandu vandje, Okavango tji ku noviṋa oviwa mbi isisa ovandu otjikariha, twende mu yende ṋa mamu kotjiwana. Ko South Africa tji ku nomundu ngu isisa ovandu ovikariha mamu tjiwa, twende noho, mu tjaerwa i yuṋe? Opuwo tji mba za mbo ovandu omitanda mbo vakwetu mbu aatu kaa pamwe avehe. Ave i, opuwo ame tja noho, tjandje opuwo imba anisa kutja hi na ku notjikariha, ame tja ngaa mu rora mu ya po yandje. Opuwo e kaa nao omundu wandje ka hupu, mbi hupa mu Mukuru nga mba ku ndino ndi. Nu Mukuru omuwa, tji wa ṱaṱere ku ye ko noo kamuna otjiwonga na tjimwe, tjimwe uriri. Mo munu oviṋa mena rokutja Satana u rora ovandu momihingo omingi pekepeke, posi ya okutja Muhona tje ri puna ove, indi tji we mu yakura nganda, yakura Muhona noho uriri, otjiṋa otjiwa tjinene, Muhona tji we mu yakura uriri. Ayee, kape na otjiṋa otjiwa tja ihi kaparukaze, mena rokutja omuinyo woye wa kutuka uriri, ko na tjiṋa tji u ripura na tjo. Ko kaa nondjara, Muhona u ku vatera. Ngunda amo ha kutja, "Mukuru wandje, nambano andaa imbo u na tje nai me u pe." Tjinga mape haa kutja ngahino rumwe pe kapita oure woiri uriri, tji wa zu nokuhungira embo ndo uriri, tji mo ye okuyekumuna, tji muatje wa katjikwa tji ma eta po okaṋa. Tjandje o Muhona. Okutja ove tji mwa toora ozondjira ndo zokukongorera Muhona, ndo okutukongorera imbo omwano mbu twa kaenda mbo okukaenda, tjinene ingo okuza mo momahore noho, tji mo kaa mehore, kaa mehore nu opuruka. U ripure kutja hapo otjiṋa tji me tjitirwa hi otjiṋa omambo poo ovizeze. Iya, rumwe tji u ri okakazona nao, ove mo enderwa omurumendu, kako, me ku kupu, me ku tjiti vi, me ku tjiti vi. Rumwe tjandje ma koro ovizeze uriri, tjandje ma vanga ingo kutja rumwe a rye otjimariva, rumwe we ku munu kutja ove omundu ngu nokamariva, poo omuatje omukazona poo omuatje omuzandu. Tjinene ritjevera komapanga, ritjevera komapanga. Mena rokutja omapanga ye nana ovandu moumba. Mutu toho mbe ku raere kutja ami hi na mba ire kwarwe, mba kaa muno. Ngahino ndakumuna mba ire kwarwe otje kaa nogeskiedenis ombwa, ngahino rumwe kutja mba kakaa korive, ka tjita vi, imba. Ine tji mamu kwatwa pumwe kwe ku ndji vaza pomba nu. Ondjuwo aihe, ondjuwo ndji. Kako na ya ri yaro. Okuhepa, ndangi papa. Ndangi.